Masala, mu nsi a Kongo. Tiye, tubale misanga ba mbongi tata, kuliza nene ni sasike na mauwa baka pakwe. Tiye, tubale misanga mbongi tata, kuliza nene ni sasike na mauwa baka pakwe. Tiye, tubale misanga mbongi tata, kuliza nene ni sasike na mauwa baka pakwe. Mu nkumbu ya Nzambi a Mpungu Tukanu. Wasola ye tumba Mbanza Kongo. Watumbwa zintumwa za lulendo mu zakasa nsilulu zandi ye mu nata mwinda mu Mbanza Kongo. Tata Mpungu, tukutondele mu dimbu kyaku kya ngolo kya sinda kye wasonga. Kina kya zengokela zingu kya selo kyaku mama, mu nungisa dimbu kya nsilulu kya Mbanza Kongo. Ngati kyakota mu bitezo bya tiya twa ndungu twa mvu ya nkulu. Mu yala kwa beto ye mu kutukotisa muna bitezo bina biyimbukila mwela angi. Bwabu tuzolele yetu tubamane mu kota muna bitezo bina bya tiya twa ndungu. Mu yimbuka ye mu kota mu lusansu lwa Mbanza Kongo. Tezo kya mama Mvita Kimpa kyatutwalisa. Ye kyatuzibulila nsalu kya nsansukulu bala ba Makongo. Basi lulendo lwaku lwasikila. Ye mpeve ya Mwanda Kongo yala kwa bamama babonsono mu Mbanza Kongo. Basi twaviluka mu ndambu, mu mbandu yi yabikwa, yasala ku Mbanza Kongo. Yala kwa yana sanda, Kongo nsilu, mayu. Yo. Donc, tiya ya ibu ya le 2 juillet, kuna na l'Angola, na Kongo dia Ntotila, fête ya nene ke kuna. Ya nene, na beto kwaku, na Kongo ya beto ya Matsoua kwaku, ntama mingi fête mabakula yawu. Samu na tata ntumwa Ngoko kwendaka, paix à son âme, na yandi bakangila muntu zuwaka révélation yina, bantu kwendaka na Mbanza Kongo kuna Kongo dia Ntotila, ni baba tukwenda tala bamambu nyonso, babimangu nyonso, kote yina bakwendaka, bazabisa bawu yiki, yiki, bimangu lutaka, ba lukwenda si kote yina bayokaka ya Vita Kimpa. Ni yawu yina, chaque le 2 juillet, kuna na l'Angola, na bayina ke na landaka musiku yayi, ba ke sadilaka dyambu yayi. Beto kwaku si na Kongo ya Matsoua, beto me kuma ko chaque le 2 juillet kusala ya en mémoire ya Vita Kimpa. Nyonso beto kena awa, ni beto kusambilaka. Donc, nge ku visualiser que ya Vita Kimpa kena tiya. Mulinga ya kena kumonter, que ya Vita Kimpa kena kuyaka. Ba mpasi ya nge, ba douleur ya nge, ba souffrance ya nge, ba calomnie ya nge, ba malheur ya nge, ba douleur ya nge, nyonso na ke kuvana tiya awa. Donc c'est pour cela, ba mesala tiya yayi. Muntu na muntu ke luta awa, na kuzonza mambu ya. Inka sukulu. Echa. Inka sukulu. Echa. Inka sukulu. Echa. Kilongo kembo. Kembo. Kembo kwa Tata Mpungu Tulendo ke. Kembo. Kembo kwa bakulu banunga, bisimbi bya nsi eto Kongo ke. Kembo. Ngeta. Tekila muta kinzonzi, Kongo buri kala Kongo, mwana Kongo bina mene kukisansa ve kukisonga. Ça veut dire que, à l'époque, avant na kuzonza mambu, kote bampangi ya kubwabana, mwana Kongo vandaka na obligation na ku se présenter ntete. Parce que na lusansu ya beto, vous ne pouvez pas accorder la parole à quelqu'un que vous ne connaissez pas, que vous ne maîtrisez même pas l'identité. Ni marque na yo vandilaka. Ni na ina, nkumbu ame Mbuta Mbumba Mbungu, nkumbu ya munu Mbuta Mbumba Mbungu, nguti ame, mama ya munu, kena luvila ya Kibwende, papa munu kena luvila ya Nkungu, ni na ina munu mwana ya bawu kele mwe Mubwende Nkungu, mbuta na ba yaya yenge keno. Yenge. Yenge diaka. Yenge. Yenge kieno muta tika mase. Yenge. Ingeta. Yangalala walembo kulununa ulembo yangalalanga. Ndoki. Yangalala walembo kulununa ulembo yangalalanga. Ndoki. Yangalala walembo kulununa ulembo yangalalanga. Ndoki. Ingeta. Comme ya kele, beto me kukwiza na kinza ya Yaya Vita Kimpa. Mais avant mu ke kusansula diambu, avant mu ke zonza mambu mosi, mu ke demander misiki mia ngoma na kutelama na kusimba ntete bangoma, mu ke na mwa nzimbu mu ke zonza kuninga, avant mu ke zonza diambu ke na munu. Simba ngoma. Wapi kisalu Yaya Vita Kimpa kusalaka? Et pourquoi bayokaka Yaya Vita Kimpa? Ingeta, au départ, Yaya Vita Kimpa, yandi butukaka na dikanda mosi marke yayi. Alors dikanda ina bapesaka yandi nkumbu ya kinkole. Na nkumbu ya kinkole ina, bavandi kubokilaka yandi Nsimba, Ndona Nsimba et Ndona Béatrice. Alors, comme yandi butukaka déjà na temps ya kinkole, il était question de nwanisa kinkole. Mais puisque yandi ka kubutuka na famille zabaka ve trop façon ya nwanisa kinkole, yandi aussi lwataka kinkole. C'est-à-dire, yandi sambilaka na mabundu ya nzenza. Yandi vandaka na groupement mosi bavandi bokilaka Santo Antonio, kuna na Mbanza Kongo. Na kuna, yandi vandaka aussi choriste, yandi salaka bisalu ya Tata Nzambi, selon luyalu, selon kinzambi ina vandaka na temps ina. Alors, il est arrivé une époque où mfumu mwana Kongo vandi basikilaka yandi à partir de l'âge de 20 ans. Nge ke na kisalu nge ke kusala, kisalu nge ke marke, marke, marke. Yandi mwa yandi me ya wasiki. Mbia. Ingeta, bo ebu soba. Diabu dianga. Diabu dianga, effectivement. Faute ya yandi ve parce que malongi ina, elle se posait la question de savoir, façon ke ndimila yau, façon ke kusadila yau. Yandi bangisaka mambu ina, yandi mangaka yau pendant une longue période. Il est venu un moment, Yaya Vita Kimpa me kwiza kota na ba difficulté, kwiza kubwa kimbefo. Parce que kisalu ya Tata Nzambi, ina nge na kumanga kusala yau, ina nge na kusala ve kusala yau, effectivement, d'une manière ou d'une autre, Tata Nzambi ke sosa toujours nzila ina nge na kundima kusala kisalu ina. Na manima ya kwiza kuzwa kimbefo, kimbefo ya ngolo, Yaya Vita Kimpa kwamswaka na période mosi ya nda. Papa ya yandi vandaka commerçant. Malgré ba na kwendaka na bisadi, ba na kwendaka na ba les pères, ba na kwendaka na côté moyo bazwa ndungu na siki. Na ina, papa, lassé de tout, puisque yandi ke sala commerce, il ne pouvait pas continuer à rester là, na kuvingilaka mwana, na kunata mwana kwaku. Un jour, papa ya yandi décidé que na kukwenda, parce que commerçant, na kwenda tekisa mwa bima pour que na kuzwa mbongo, mwa ba ressources ke permettre na kusumba ordonnance, na kunata mwana de gauche à droite. Effectivement, lere yandi se déplacer que na manima, Yaya Vita Kimpa kwiza kufwa. Yaya Vita Kimpa kwiza kufwa. Mission ya yandi malu-malu, lere yandi telamaka na kubanda mission ina. Eko wakanaka partout que ya Vita Kimpa me vumbuka. Ya Vita Kimpa me bana kwiza kimisa batu mpeve kuna. Ya Vita Kimpa na kotsa batu na tiya. Ya Vita Kimpa. Hini kidiaka. Ah bon, mwana nge kwiza sambila kaka wa. Mizo mpeve. Mpeve ya luvunu ka mbo. Mpeve ya yenki? Ya luvunu. Effectivement. Ambe, kedika, i kedika kaka. La vérité restera la vérité. Quoi qu'il en soit, quoi qu'il en coûte, la vérité finira par se faire jour. Alors, effectivement, ya ni me bana kisali ya ni. Ngunza imosi à cette époque-là, Mama Mafuta. Ka vizu ka mpeve na. Sala kilo ke Mukongo. Mwana ndumba mosi en tout cas. C'est sérieux. Ami wa kumwina. Fala ni bwa banaka. Ya ni sani vandaka aussi. Mais ya ni groupe. Ya ni vandaka ya ni groupe. L'heure ni croiser kina ya Vita Kimpa na groupe, ni vandaka aussi na ya Vita Kimpa. Ba salaka manenge ensemble. À partir de ce jour, la journée ina, Mama Mafuta me zonza na ya, une maman de 75 ans. Me zonza na yandi. À partir ya bubu yai, ya vana nkangu ya nge, ya vana nkangu ya munu, mfumu nani? Nge. Ah, c'est quand même sérieux, hein? Une petite fille de rien du tout, vous lui donnez une telle responsabilité, alors que nge muntu ke na maturité tete ya ku gérer bantu, ya ku administrer bantu. Parce que gérer nkangu wa bantu, c'est pas de l'arithmétique, hein, mbuta za bantu. C'est compliqué. Mais une petite fille de rien du tout, on lui donne la responsabilité que ni nge muntu ke gérer dikabu yai. Mais c'était plus 75 personnes. C'était au-delà. Alors, l'heure me basika, ya ni me tela, oh, Mbanza Kongo, faut kutunguzula yo. Ça veut dire qu'il faut reconstruire Mbanza Kongo. Alors, l'heure mindele kwiza, ki ba salaka, ba détruire Mbanza Kongo kumaka mfinda, brousse. Ya ni me kwiza, faut ya ni tunguzula Mbanza Kongo. C'est pas une mission facile. La première des choses, il était question de prendre des insignes royales. Bima mwangisaka na Mbanza Kongo. Nge kwani kuna, kuna me kumina petit roi, kuna me kumina demi-roi, kuna me kumina kani, mutekola roi. Alors, dans la convention, selon Kinzambi, selon Kinkulu ya beto, ce n'était pas logique. Selon Luzolo ya Mazulu, ce n'était pas logique. Elle était obligée d'aller prendre les insignes royaux, i ba éparpiller partout, na kuvutula ya fulu ki mosi. Effectivement, elle s'est débattue. Ya ni me kwenda na Kibula, me kwenda un peu partout. Te, vers le Gabon. Ami récupérer ba bima nyonso. Ami vutula ya fulu ki mosi. Alors, puisqu'il est question, parce que quand on vous dit que ku Mbanza Kongo kala royaume, ka kala royaume ko. C'était l'empire parce que pour devenir roi ku Mbanza Kongo, c'est pas parce que vous avez décidé deux personnes que non. Non. Une seule lo. Il faudrait fin pulu vana na depuis na kimpeve tii na kinsuni. Effectivement. Ben quoi, dans un pays musulman, vous ne pouvez pas devenir président de la République si vous n'êtes pas un imam, ou encore vous n'êtes pas hyper avancé dans la spiritualité musulmane. C'est pas possible. Vous avez, ben, que t'as la question aux États-Unis. Un président de la République, il y a le prêter serment que simba kiki. Faut le tout dire de la Bible. Pourquoi? Parce qu'ils se sont rendus compte que celui-là, il est capable de défendre l'Amérique. Mu ki mpeve, mu ki. Mu ki nsuni. Hey, Wosokondolo mpeve kayala kwe. Hey, ya ye. Wosokondolo mpeve kayala kwe. Ya ye, Kongo bangunza bayala nyo. Eish. Yabika. Ingeta. Wonso kondolo mpeve kalendi yala ko. Mais c'est le kimpeve qui est le moteur, ke pesaka menga, ke pesaka tiya na gestion ya ba mambu nyonso. Mba, nge ka wena ka ye mpeve ko. Donc c'est comme si vous amenez une tête qui n'a pas de cerveau. Ma nki kwa unatanga finalement? Mbe mvola ngani kwa unatanga. Bon, c'est pour que Kinzambi kieto, la priorité kinsuni. Kimpeve ka lo katudi. Est-ce que kimpeve ni ki juste? La priorité ni kimpeve. Alors, ils ont donné d'abord la priorité mu kimpeve. C'est la raison pour laquelle Nzimbi amenyimbi ayi. Baba kaye, mu Tata Kimbangu. 30 ans d'emprisonnement. Comment? Donc, beto tusalaka kinsuni kwa kuku. Katudi ya la Congo. Donc, beno tusalaka kimpeve. Oh, kabulendi bako. Allez, boloko. Ya Vita Kimpa, yandi salaka markina, ya me vutu ba insigne royal place mosi. Elle avait décidé maintenant kusadila ba nsololo. Nina ina, à partir de 22 mai 1906, yandi kotaka, 1900? 1706, voilà. Yandi kotaka, na makabu nyonso ina, na mfinda, c'est-à-dire na brousse. Ba kotaka carême ya 40 jours. Samu na kukubika nkinzi ina ou encore mbiekolo ina. Ba kotaka na mfinda. Ina me kota na mfinda. 40 jours après, ba me kuwa déjà kumu ke ya Vita, kumu, ça veut dire écho. Que ya Vita Kimpa me kota na brousse. Yandi na kupréparer ke mambu kingandi, kaka beto na beto Bakongo. Mbuta Mavunge na salaka mambu ya bien. Nge pamuka, mo salaka trika ben, wa. Mbuta Mavunge na sala mambu kingandi, mambu kingandi, mambu kingandi. Donc vous voulez que bakanga, batadisa mpasi. Pour que nge soit, je ne sais pas qui. Et c'est même Bakongo me telama, me kwenda funda ya Vita Kimpa, na dikabu yandi, na sika Bernardo de Gallo, na Antonio da Luca. C'était ba prêtre yandi gérer ke kizunga ina. Et bawu de maintenant, à leur tour, accusés de la nouvelle, me organiser misioka, ba bantu, na kwenda vérifier. Effectivement, le kabana kumanisaka, e kabana sa kubasika, fian. Fian. Ame simba bawu, ba une fois sur place, une fois sur place. Yaya Mafuta. Ngunza ya kukula 75 ans. Iki bana kusalaka, kama kama mie, mi iki kama kusa, beto na sambilaka beto, beto organiser mambu beto. Oh, ngazi na zo mingi. Babaka munduki, me munduki. Pow. Ame foyer sur place. Mu bungu dia ki Nzambi kia Kongo. Nani mu beto na tambula ka fonda mu Nzambi kia Kongo? Nani? Voka ngunza kaka ko. L'Église catholique ne peut pas se sacrifier au Congo. Jamais. L'Église musulmane, ils ne peuvent pas se sacrifier au Congo. C'est pas possible. Ils vont prier pour leurs propres intérêts. Muntu wena ku Congo, son cerveau, yena ku, je ne sais pas, ku Arabie Saoudite. Chrétien ku Congo, ntu andi ku Rome. Est-ce que yena lenda kula Congo? Nkatu. Kasi ngunza ku Congo, ntu andi kwe? Ku Congo. Ingunza kaka lenda nwanina Congo. Basimbaka ya Vita Kimpa. Babulaka yandi na ngolo nyonso. Pourquoi? Pour que yandi ndima ke mambu yayi, mwezi na tina beno ke mambu ya luvunu. Zonzi kaka. Donc, motif ya libération. Le fait que nge zonzi libérer kala beto ke non, nge mami nge mwana si beto kala luvunu, tu es pourtant libre. Tu es pourtant libre. Mais, puisque yandi me filme na inzo ki mpeve, ka mono ko, iba tata ba mpeni kisalu ko, ka na vonda. Ka na kanga. Ka na sala ya musasa kisalu kiani ko. Ah, c'était compliqué. Donc, il y avait des personnes qui ba colère kusakana ve. Basimbaka ya Vita Kimpa, mpimpa muvimba. Figure me vimba, ya me changer. Babulaka ya Vita Kimpa. Ba me kwizinaka pour la deuxième fois. Zonzi kwandi ke mambu nge me zonzi na beto, inge me nata, mambu nge na kunataka ke luvunu. Ya Vita Kimpa ke, même si me ni talisi munu pasi, même si me ni fwa munu, kaka ni nzutu kinsuni ya wena kufwaka. Mais, ba nzutu munu, si make koshine kusala. Ya vani pesi kaka ba, vani augmenter kaka colère na motif. Troisième fois, kaka ni mambu ni na vutukilaka. Bon, faut ka kufwa nge. Ba me allumer tiya, ya beno na talaka symbole tiya yayi. Ba allumer ke gayara tiya. Kaka, c'est pas mindele kuna zenga ba kuni ya. Ba yaya, ibawu. Ba mbuta ibeto. Beto kuna zenga ba kuni ya nene ni quelque, même si ni ke kisengo, fwani kusuta na kati tiya ina. Effectivement. Bakangaka ya Vita Kimpa, mpimpa nyonso. Me sambile, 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 yandi me kwiza, ba me allumer tiya. Babakaka yandi, une fille de 21 années. Kutula yandi na tiya wo. Yandi zonzaka, mama yandi zonzaka. Mwela Kongo, Mwela Kongo. Malikani prière kantete. Mwela Kongo, Mwela Kongo, Mwela Kongo. Bana ba Kongo bena moyo. Kongo nsilulu. Mama mne soni kuwakela ba muntu ku prononcer. Yini ke ba parole de pouvoir ba sa prononcer avant, hein? Ba kufwa ba mbuta ya beto. Puna kati tiya. Ba kuna, oh, c'est bon, hein, ni me kwenda. Donc, mambu yayi mo ya kubasika da kasiki. Le Congo va toujours être maintenu dans l'esclavagisme spirituel, tout comme matériel. Pa, pa, pa. Le lendemain, fallait que ça là, constat. Ba kwiza marquer tiya, fani me kufwa. Ba pam kaka tourbillon na kati tiya. Wu, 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 kote vana tiya. Wu, wu, wu. Aba mwaka, nettement poussé na monter ke dibembe. E monter, wu. Ah, ya ke kento ya kusema, ya ke ntumwa, beto kufwa, ya nyongisa bawu. Ni yina, ba mbuta na bayaya. Yaya Vita Kimpa salaki salu ya ngolo samu na Kongo. Yaya Vita Kimpa salaki salu ya ngolo samu na beto na beno. Ni yina. Vous voyez ce symbole-là, pour que nous maintenions toujours tiya ta ki mpeve. Si aujourd'hui, après awa, nge kuzulu atele le mpembe, là-bas, tu es toujours avec ton petit juif dans la poche. C'est que nge na kutrahir toujours mémoire de ancêtres beto. Nge na kutrahir toujours le Congo. Na ki mpeve. Parce que ni beto na me bon, kuna ni le Congo. Mais regardez ce que nous sommes en train de faire. Des malhonnêtes comme c'est pas permis. Des humoristes comme c'est pas permis. E Ngunza, Nsuza, e Ngunza, Ngunza, Mvondi, e Ngunza. Ke kwenda bokila la police kanga paka ba Ngunza. Mais qu'est-ce que ça veut dire ça? Ni yina, ba mbuta na bayaya, tulwengeno, Kongo nsilulu, Kongo mbo dikuluka mu mpeve, mukuma mfumu eto ne mwana Kongo tulombele bo. Ingeta, ibobo, ibobo. Kundeno. Ingeta.